Kaba nga pynkhraw ïa ka kyrteng u Trai, ki ksuid ha dujok kin khynñiuh. Amen. Nga ïeng hangne na bynta u Trai. Ba nga ïeng hangne na bynta u Jisu. Ba nga kwah ban kren ha kane ka por ruh na bynta ka kyrteng ka jong u Trai. Ba ngam kren nangno nangno ka liang, hynrei nga ïeng beit hangne na bynta u Trai Jisu. Ba nga ïeng hangne ban ïoh ban ïalap ïa phi shaphang ka bor jong u Jisu baieit ha kane ka por kaba mynta. Nga ai khublei ïa ka balang Umsning hangne, ki la khot sngewbha ban pynlong ïa kane ka jingïaseng ïalap hangne. U Blei u ban kyrkhu ïa phi. Ba nga ai khublei kyrpang eh ïa ka shnong Umsning i para kawei, naduh rangbah shnong bad ki nongkitkam jong ka shnong Umsning. Nga ai khublei kyrpang ïa phi ki paidlang kiba pyndap ïa kane ka madan ha kane ka janmiet jong kane ka sngi. Bad shuwa ba kan kut noh kane ka snem 2021, ngi don ha ka jingkhang. Mynta ngi don ha ka jingkhang. Ïaroh ïa u Kynrad baieit. Ha u snem 2019, nga la kren hangne ha madan. Don uwei u rangbah u la poi 90 snem tam. I la kylli ïa nga kawei ka jingkylli hadien ba wai ka jingïaseng hangne, hangne ha madan, 2019. Nga kren shaphang lai tylli ki bseiñ ban kyllaiñ noh 2020. Te nga ainguh ïa u Blei, ngi la ïoh ban pynsngew ïa ka khubor hangne poh madan Umsning, ha ïa dei u snem 2020 bad u snem 2021 bad ka snem 2022. Ba ngam kwah ban pynslem ïa kane ka jingkren jong nga. Te kaba jia te ka don mo, hynrei ka por te kam don. Kaba jia ka don, hynrei ka por kam don. Te nga ainguh ïa u Blei ha kane ka jingïaseng. Don u Mynsiem Bakhuid. Lada phim treh te la duh. Lada phi treh ban pdiang noh ïa u. Te mynta ka miet hi phin ïoh pdiang ïa phi ho. Balei phim treh? Kata ka shong ka mon jong phi. Ngam lah pynbor, u Trai ruh um lah pynbor, u Blei um ju pynbor. U ai ka mon laitluid ha phi ki paidlang ban sngap ïa ka ktien ka jong u Blei. Ngan plie ïa phi ha kane ka por na ka kitab u Jeremaïah. Ka kitab Jeremaïah, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5 ka ong kumne: Haba ngam pat pynlong ïa me ha ka kpoh, nga la thung ïa me, nga la ithuh ïa me, bad haba mem pat mih na ka kpoh, nga la pynkyntang ïa me, nga la thung ïa me ban long u nongïathuhlypa ïa ki jaitbynriew. Nga te nga la ong, A Trai U Blei, ha khmih, ngam nang kren naba nga dang khynnah. Hynrei U Trai u la ong ïa nga, wat ong nga dang khynnah, naba ha kino kino kiba nga phah ïa me ban leit kein, bad ïa kiei kiei kaba nga hukum ïa me, men kren kein. Wat sheptieng na bynta jong ki, naba nga long lem bad me ïa kaban pyllait ïa me, ong U Trai. Hynrei kumta U Trai u la sei ïa la ka kti, bad u la ktah ïa ka shyntur jong nga, bad u ong, bad U Trai u la ong ha nga, ha khmih, nga la buh ïa ka ktien jong nga ha ka shyntur jong me. Ngi ainguh ïa U Blei, u prophet, u nongïathuhlypa. Ha kane ka sngi ka la urlong ïa kane ka jingkren ka jong u Jeremaïah. Ka dei kane ka ïa kaba mynta 2020. Ka dei kane, paidbah, paidlang jong U Trai, kum ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ïeng hangne na bynta U Trai. Nga kwah ban ïathuh ïa kane ka khubor kaba U Blei u la kren lyngba u Jeremaïah. U Blei u la ong, Haba ngan pynlong ïa me, nga pynlong ïa me ha ka kpoh, nga la ithuh ïa me. Bad haba mem pat mih na ka kpoh, nga la pynkyntang ïa me, nga la thung ïa me ban long u nongïathuhlypa ïa ki jaitbynriew. Nga ïeng hangne nga long shakri barit tam, bym don ei ei ruh em, hynrei u Mynsiem jong U Blei u don ha kane ka jingïaseng. Ba ngam long ruh uta u nongïathuhlypa, ba ngam dei ruh uta u nongpynkhiah, ba ngam dei uta uba leh kam ba em, hynrei don uwei, uta u dei u Mynsiem Bakhuid. Ngam long uta u nongïathuhlypa, hynrei u Jeremaïah u dei u nongïathuhlypa. Amen. Ngi ïeng hangne na bynta ka kyrteng U Trai. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka taïew ba la dep, kaba nga dang ïalap hangtei hapoh Smit. U Mynsiem U Trai u ong, un sa wan u phria bad eriong. Ha ka sngi Sunday ba la dep, U Trai u dang dep kren, u ong, un sa wan u phria bad eriong. La wan u phria hangtei ha Smit bad kiwei kiwei jaka. Kumne U Trai u ong, sngap, peit lang, u jumai un sa wan biang ne shakhmat. Kumne, ong U Mynsiem U Blei. Sngap, mynta wan kren. Rama shende. Te wan shete, namar sa wan shen u jumai. Ngim tip lano un wan, tangba un sa wan. Sngap, uta u nongbatai. Ki don hangne ki nongbatai. La don ki nongbatai hangne, ngam don. Phim lah ban ïohi, phim ïohi hano ki don. Tangba ki don hangne ki por. Ki dei, ki dei ki prophet. Ki prophet ki jong U Blei. Ki dei ki angel Trai. Hurrah. Don U Mynsiem jong U Blei. Hynrei U Blei u ong kumne, un pynlait shiliang ïa kita kiba ngeit ha U Trai. Pynplie ïa kitab Nahum, lynnong banyngkong, U Blei u wan namar ka eriong la thari. Ba U Blei u ong, ngan phah ïa ka jingbitar ban pynkhynñiuh ïa ka pyrthei, ba kin tip ba nga dei uwei, ong U Blei. Ba U Blei u ong ha kitab Nahum, lynnong banyngkong, dkhot kaba 7, ka ong ba U Trai u ithuh ïa kita kiba shaniah ha u. Kumne U Trai u pynlait ïa phi na u jumai. Kata ka khubor phah U Blei nga ban kren mynta. Hangne ka jingïaseng, ngam tip balei phah kren ïa nga. Mynshem taïew, hapoh Smit, ha ïew Smit, U Trai u ong, nga sa phah u phria, shi balang wan phria. U phria ba wan ha u bnai tlang, to tip ïa kawei, ba ne shakhmat kam dei kaba bha suda. Tang phi sa i, bun jingkylli, bun jingkylli ki briew. Ka sorkar bun jingkylli. Bad kane ka DC, ki dei wei wei, baroh ki heh ki heh, ki bun jingkylli. Kim tip da wei balei kane. Ma U Blei u la dep kren u Pa. Ba kane ka virus, kane ka khlam ka la wan, namar U Jisu u la dep kren u Pa. Hashwa ba un wan, u ong ngan pynkhynñiuh ïa ka pyrthei, ngan phah ïa ka nemsniew. Ym don dawai, ym don mask, ym don ei ba la pynïadei phi. Namar U Blei u la dep kren u Pa. 2000 snem mynshuwa, Gospel katkum u Ïoann, Mathaios 24, la ong, plie hangto phin shem. Ba u ong ngan phah ha kita ki jingsdang ki jingjynjar. Ki jingsdang ki jingjynjar. Kine ki dei tang ki jingsdang. Kaba dei kaba kut, paidbah jong ka ri bad ka jaitbynriew, to tip ïa kawei, ba kine ki jingjia dei tang ki jingsdang. Kaba dei kaba kut. Ba kane ka jingjia ha ka pyrthei baroh kawei. Mynta 2 snem ka la wan kane ka lockdown, ka la wan kine ki jingjia. Hynrei ha ka Baibl ka thoh, Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 25. 3 snem shiteng ka jingjia kata ka nemsniew. Ngi sa ïa peit ha u snem 2022 pat. Namar ka snem 2022 ka dei ka snem la tah da ka ksiar. 2022 na khmat la tah beit da ka ding. Ha u snem 2022 dei ka ksiar. Ba ka snem kaba kham sakhi namar ka dei ka ksiar. Ka ksiar kam syrkhei shisha. Bad ïa ka snem 2020, nang ïa shakhmat 2022, kam syrkhei. Paidbah, paidlang, pano, to tip ïa kane kawei. La kam jia kane ka pyrthei kumne, nga kwah pynbna hangne, hangne ha madan. Kwah pynbna ïa phi, nga kwah pynsakhi ïa phi namar U Jisu ba ïeit. Ym don shuh ba kren ïa U Jisu. Ba nga pynbna ha kane ka por, ba nga kwah ban ong ïa phi, kumne ha ka kyrteng U Trai. Ba U Trai u ong, kren. Namar ba kine ki jingjia, namar u dep ong ïa u shuwa ba un wan U Jisu. La kam jia kane, ka Baibl ka dei ba thok. Ka dei ka Baibl ba thok. Tang ba ainguh ïa U Blei. La jia, nang ïa shakhmat, phi sa ïa shuh shuh. Phi sa ïa shuh shuh, ong U Blei. Ba phin sa tip ïa ka jingshisha ba ai ba leh ïa kane baroh. Ym dei ba wan na China, ym dei ba wan na Amerika, ïa kane ka jingeh mynta, dei U Blei u phah. Dei U Blei u phah. Ym don dawai. Ym kwah ban, phi kwah ba kane ka jingpang kan jah, khie ong ïa U Blei, tang Blei. Tang ba phim lah ban ong ïa U Blei. To U Blei u ong ngan pynjia. Ngan phah shuh. Phi leh nangne, nga phah nangne. Phi leh nangne, nga phah nangne. Phi leh nangne, nga leh nangne. Phi leh nangne, nga phah nangne ki jingeh. Kaba phi leh nangne, wan nangne. Ym don jaka, ong U Mynsiem U Blei. Sa peit. Ym dei ba nga kren ma nga, ka Baibl ka kren shai kane. Nga ainguh ïa U Blei, U Mynsiem U Trai u kren ha u Jeremaïah. U ong, ong u Jeremaïah, nga dang khynnah. Hynrei U Trai u ong, wat long dang khynnah. Hangno hangno ba men leit, khie leit ïathuh. Bad wat sheptieng na bynta jong ki ba ngan pynlait ïa me, ong U Blei ha u Jeremaïah. Ba kumta, ha kane ka por ruh, u Blei u ong, Pastor Suting, kren ïa kane ka khubor, wat sheptieng, kren, kren, kren. Dei ma nga ba leh kane. Ka jingeh ba kham syrkhei ka dei u snem 2024 shaneng. 2024 shaneng, ki jingpang kham eh ha ki briew, ong u Blei. Ba kata ka long ka jingpang kansar, ka jingpang ar khlai, ar ki kpoh, se ba me ka phan. Kata ka dei ka jingkren u Blei, ong u Blei, khie kren, ai ka jingmaham, ai ka jingmaham, ai ka jingmaham sha ka ri jaitbynriew. Namar ba ki jingpang kaba kham syrkhei dei u snem 2024 shaneng. O kaba eh, namar 2024, namar la khlaiñ da ka niar tam ïa u 2024. Ïa lehse phi ong, ne te Pastor Suting, 2021 ruh um pat kut ruh da pynteh, la ïathuh ïa kata, namar u te u phah. Nga wan hangne, ym dei ba nga shu wan hangne shu ïalap kumto. Nga wan hangne ka kum ka iktiar, ka kum ka jingbthah jong u Mynsiem jong u Blei. Ba nga ainguh ïa u Blei, phi ïa wan katne ha kane ka madan, hangne hapoh Umsning. Ba to tip ïa kane kawei, ïa kita kiba shaniah ha u Trai. U Trai u ithuh ïa kita kiba shaniah ha u, u pynlait ïa ki. Kynmaw, u Blei u pynlait, Blei u pynlait, Blei u pynlait. Mynta kane 3 PM ka long kumne, sngap. Ba ki leh nangne, ki briew te, ki briew ka pyrthei kan, ki leh nangne. Me leh nga nangne. Blei nga dawei, ong Blei. Nga dawei, ong Blei. Phi shalei na nga, ong Blei. Phi shalei na nga, phi shalei, ong Blei. Blei nangne, ïa nangne. Ai nangta kham eh, phi ïa wan nangne, nangta. Lehkai ïa u Blei, lehkai ïa u Blei. Em, wat lehkai. Namar ka Baibl ka thoh shai, na kitab jong Joel. Ngan plie phi ïa kane ka por. O, sngewbha mynta ba u Blei un pyndep noh wut wut ïa kaei kaba u kren ha ka Baibl. Sngap, ngan plie phi. Kitab Joel lynnong ba 2, ka dkhot kaba 11. Te u Trai u pynmih ïa la ka ktien ha khmat ïa u paidbah jong u, naba u paid jong uta u bakhraw eh, naba u bakhlaiñ. Ba ka ktien jong, naba ka sngi U Trai ka long kaba khraw, ba kaba itieng eh, te uei u lah ban shah ïa ka. Ka kyrteng jong U Blei ka long ka kyrteng kaba khraw. U Blei u ai tiak khyndiat, tang u phria, la ïa khynñiuh lut. Wat ïa kop. Wat ïa kop. Ko ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Wat ïa kop. Ai U Blei tang kane kawei ka jingpang, la ïa khynñiuh. Wat ïa kop. Ko ka ri ka jaid, don ki, wat ïa kop. Phim don jaka ïa phi ha kane ka pyrthei. To tip ïa kane kawei. Kane wat leh da U Blei. Ym don dawai ïa phi. Kynmaw. Ïa kane nga kren 2016. 2016 nga la kren ïa kane. Ba u Mynsiem U Blei u dep kren lypa. Ba dei ïa da nga nud ban kren hangne, hangne hapoh madan. Namar ba U Trai ba u kren lypa 2016, u snem 2020 shaneng. Namar u lam ba hynñiew. Ka jingpyndait laha kaba hynñiew. Ba kane ka jingpyndait laha kaba hynñiew, kaba ym ju jia mynno mynno, kan jia noh. Te kane ka daw nga sa kren ha khmat jong phi, khamtam ha khmat jong U Blei, ha u snem 2019. Ba nga kren ïa kane ka khubor ka long ban sa khang tala noh ïa ki ïing mane, ba kiwei kiwei yn sa khang noh. Mynta la dep khang, la dep khang U Blei. Mynta dep khang, ngi trei phi. Mynta la dep khang, haduh mynta dang khang. Haduh mynta dang khang ha ka bor mynsiem. Ynda ka doh te ka ïa ïa kum tu khein. Ïa ïa kum ban ïa bam ka kum ban ïa ban doh Christmas, ïa sa Christmas, ïa leh ka ban Christmas. Hynda tur te bini kawei. U Blei u dang khang mynta. Blei u dang khang. Ho ïa ka jingdei ka doh te. Ïa lei ïaseng, sa sei pisa, sa ïa ka jingainguh. Mynsiem jong U Trai u ong kumne. Ha kane ka jingïaseng hangne bym sngewsih. Sa peit ïa ka kam U Blei u leh ne shakhmat. U Trai un sa leh. U Trai un sa leh. Haduh ba ki briew kin sa len. Haduh ba ki la kulmar thlem. O U Blei. Ki kop palat. Ki kop. Ki challenge ïa U Blei. Nga te ngam nud. Nga te ngam nud. Nga te shu pynrit. Namar U Blei u sa ai kham eh ne shakhmat. Nga la tip lypa ba U Blei u ong kumne. Ba ki jingeh nang shakhmat dang eh. Ba dei haba ngam nud challenge ïa U Blei. Wat challenge. Wat kop. Namar kane ka wan beit na U Blei. Ym don lad lynti ïa nga ïa phi. Ba dei tang kawei ka lynti. Kata ka dei ka ding Mynsiem Bakhuid. Ba ka shon shap ïa phi. U Blei u ong, na ka kitab Jingpynpaw. Ba kata ka long u dang ai kane ka lad ïa ngi. Balei ngi ïoh kane ka lad ban ïalap? Namar U Blei u dang ai kane ka lad. Ha ka kum ka Baibl. Ngan plie ïa phi ka kum ka Baibl, thoh hangne. Sngap. Kitab Jingpynpaw, lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 2. Ba nga ïohi ïa uwei pat u angel u wan kiew na sha ba mih ka sngi, u da bat ïa ka shap jong U Blei uba im, u pyrta da ka ktien bajam ha kita ki saw angel, ha kiba la ai bor ban pynsniew ïa ka khyndew bad ka duriaw. U da ong, to wat pynsniew ïa ka khyndew, lymne ka duriaw, lymne ki dieng, haba ynda ngi da ïoh shon ïa ki shakri U Blei jong ngi halor ki shyllangmat jong ki. U angel U Trai u dang ai kane ka lad ban shon shap ïa phi. U Blei u shon shap ha kane ka shyllangmat, u shon shap ïa phi da ka snam, ka snam u khun langbrot jong U Blei. U dei ne ka daw u dang ai kane ka lad. Bad shuwa u ai ba kham eh shakhmat, em, sngap ba, mo, nai ki, sngap ïa phi baroh. Bad shuwa ba U Blei un phah ba kham eh, u kwah ïa phi, u dang ai ïa phi ne ka shon shap, ka shap, ka kum ka jingthoh kitab Jingpynpaw, ka lynnong ba 7, plie hangne. Ba U Blei u ong, to, ngan ai lad, ngan ai lad ïa ki bangeit, ïa ki shakri jong nga, ba kin ïoh ïa kane ka shon shap, shon shap ha ki shyllangmat. Hangne, ym dei ha kti, ym dei ha lyngngoh, ym dei ki khohsiew, ym dei ha shyllem, shon shap hangne shyllangmat. Tam da ka ding mynsiem, ba ka snam, ba hangta phi long ki shakri bahok ki jong U Blei. Ïa phi ki paidbah ki badon, nga kwah ïa phi ba phin ïoh pdiang noh ïa kane ka shap, namar ba khlem artatien, khlem pep, namar ki jingeh nang shakhmat, nang jur, nang jur, nang jur. Kane ka jingpang stroke lei nang bun shakhmat. Sngewbha, U Blei phah kren. Mynne mynstep u ong ïa nga, kren, namar mynne shakhmat bun ba ïa pang stroke. Ym dei ki virus. Sngap ïa phi ki kynthei, ïa phi ki shynrang. Namar ki pop jong phi, U Blei u sa ai jingpang noh ïa phi. Sngap, U Blei u ong, nga sa ai jingpang noh. Baroh, ba ki sa ïa lah, u ong ngan ai da ka jingpang, pang stroke. Pang stroke ka mut nangne. Toh. Nangta, ai ka kpoh sep. Ym dei ba Pastor Suting ba kren ïa kane, phah U Blei. Ma kane ka jingleh U Blei, namar kane ka last. U sa leh khnang ba ki briew ba kin ïoh ban kylla kaba mut. Te shuwa ba phin mad ïa kata, phi wan ai lad ba kata ka jingpang ka wan na phi. Ka la mut shuwa. Ka la mut shuwa. Ba kane ka jingïathuh ïa phi ba kin shet sha nangne shakhmat. Bun ki briew ong, kam lei lei, kam pher ïa kata. Ba u Pastor Suting u dei u nongpynthiah briew. Hooid, ma U Blei ruh u pynthiah te. Pher ne u ong, U Blei u kren nangne, ïa ka kitab u Joel mynta. Ba U Blei u long uba ïeit, uba ïeit. Uei ba lah ban shah? Ai U Blei tang da kawei ka jingpang. Tang ka jingkthar khlieh la kynmaw ïa ka CHC Umsning. Tang kawei ka jingpang, BP, pang shini, la kulmar. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Ai U Blei tang kawei ka jingpang, gastric jong ngi, jong ngi Khasi, jong ngi ba bun pang gastric. Ka jingdap leh ka kpoh, kata ruh ka dei tang ka jingpang, jingpang ruh ma la ïa ud. Kaba ong i nongphla mynta mynsi ong ba, naduh ba nga la pdiang ïa u Jisu, ka jingpang ngam don shuh, ka BP lam don shuh, ka shini lam don shuh, ka jingpang ha ka met kam don shuh, namar ka snam u Jisu ka la pyllait, ka la pynim. Amen. Kane dei ka daw. Ha kane ka por, phi, nga ong ïa phi, ka baje jong nga la jan poi 6 shiteng. Ho. Ka baje jong nga la jan poi 6 shiteng. Ka baje ka don, ka por te kam don phi. To sngap kane kawei pat ngan pynshai ïa phi. Ha ka kitab jong Habakuk lynnong ba 2, ïa dkhot ba 1 haduh ba 3. Pule hangto ka ong ba u Habakuk u ong kumne, to pynshai bha ïa ka jingïathuhpaw. Sngap ïa phi mo, baroh khoit, sngap. Dei ba nga ba kren hangne, ba dei hangne ruh nga ïalap ïa kane, ha u snem 2009. Ka snem 2009, ka dei ka kot kali. 2014, tyrkhong. 2015, ka khmat. 2016, pynkylla. 2017, u Jisu u ïam. 2018, ka dei ka noti. 2019, ka dei ka ktieh. 2020, kyllaiñ u bseiñ lai tylli. Full stop. Bad 2021, kylla lyndet, kylla khongpong. 2022, ka dei ka ksiar. 2023, u dei u khoh. 2024, nia da tham. 2025, ka dei ka um. 2026, ka dei ka lynti. Bad 2027, dei u shyiap. Peit, to nga pynshai noh mynta ïa kane ka jingïathuhpaw. Ka jingai ei ka jong U Blei. Ym dei ba nga batai ba nga pynshai ha kane ka por. Namar U Blei U Mynsiem Bakhuid ba pynshai kumne, sngap. 2009 ka dei ka ktieh. Te haba ong ka ktieh, haba ong ka ktieh, phi lah ban ïaid halor ka ktieh? Ha? Jubab. Phi lah ne ban ïaid halor ka ktieh? Ha? Phim treh ban ïaid ka ktieh? To. 2020, la kyllaiñ lai tylli ki bseiñ. Dei daw kumba phi i kim sngewsih snem. Dang bun bah u briew, sngap. Dang bun bah ki briew ha ka pyrthei baroh ki dang sahkut mynta 2009. Wan ïa phi ruh ha kane ka jingïaseng. Dang bun ba dang sahkut sha 2009. Phi don kein ha kane ka jingïaseng? Phi don ha kane ka jingïaseng 2021? Hangne 2021 phi don kein? Tang ba dang bun bah ka mynsiem ka don sha 2009. Namar ka dei ka ktieh. Te ka ktieh, phi lah ban ïaid? 2020 pat, la teh da u bseiñ, lah ban ïaid? Ha? Phi lah ban ïaid? Ngam kren ïa ka doh, nga kren shaphang ka mynsiem. Dang bun ki briew ki sahkut, ki dang sah lynti, ki sahkut shatei. Khyndiat ba dang lait. Dang bun bah, u dang sahkut shatei, ong Mynsiem U Blei. Ïoh kem ne ym ïoh kem? Sngewthuh, sngewthuh. Dang bun bah ki briew ha pyrthei baroh, khyndiat kiba la lait, dang sahkut shatei 2009 haduh mynta. Namar ka dei ka ktieh. 2020 dei kyllaiñ bseiñ, lah ban ïaid? Ym lah. Ban dei da ka daw, nangne shakhmat, kaba ma bha kham syrkhei shuh. Kata nga kwah pynshai ha phi, kane ka snem 2021, kumba phi i, la kylla lyndet, kylla khongpong. Te nangne shakhmat ngi leh kumno pat? Sa tang ban ïoh ban pynrit ïalade ha khmat U Trai. Kumba ong ka kitab Jingpynpaw lynnong ba 7, ka ong ba, shah, wat pynsniew baroh, ap khyndiat, ngin ïoh ban shon shap ïa kita kiba dang sah. Te kito bym treh, ma da dep sha to. Ki bym treh ki. U Noah u ïalap, kylla ba mon, kylla, ka bym don ba sngap haba khadduh. U Noah u put shi put. Kine ki mrad ki kham kohnguh ki mrad. Ki briew mynta ne kim kohnguh ïa U Blei, kham kohnguh ki mrad. Ha ka por Noah ruh tang phra ngut ki la im. Namar ki mrad ki kham kohnguh, ki hati, ki khla, ki dngiem, ki shrieh. Bad kiwei kiwei ki mrad la thep hapoh lieng Noah. Ki briew kim ïa sngap. Kim ïa sngap. Haba khadduh U Blei phah. Phah U Blei u slap. Te ïa Blei sha to. Ma da dep sha to. Lem dum treh. Te ngi ruh kine shi. Lada phim treh, ka shong ha phi. Phi pdiang lada phim pdiang, ka shong ha ka mon jong phi. Namar mynta ka dei ka por, the extra time. Ha ka jingshisha, kane ka dei ban jia u snem 2000. Ka dei ban jia kane ka jingjia mynta kan. Ha ka jingshisha, ka dei ban jia u snem 2000, ong Blei. Tang ma Blei u ong, nga ai lad extra time. Mynta haduh 2020, 2020 kyllaiñ da u bseiñ. Namar ba ki bseiñ kut shatei. Namar kyllaiñ u bseiñ. Ha? U bseiñ shuwa ban bam ïano-no, kyllaiñ shuwa. Hadien ba kyllaiñ u sa nguid. Mynta ka pyrthei ka sa nguid. U sa nguid u kyllaiñ ksuid, ba dei u mrad khlaw, 666. U sa wan uta, mynta u pat wan. Uta un sa wan. Ba un sa wan u Khrist lamler. Uta u pat mih, un sa mih. Ngam dang mih uta, ka Baibl ka thok. Tang nga ïalap shuwa ïa phi. Un sa wan. Gospel katkum Ïohannes 14 dkhot 30. Wan ngam ïoh shuh ban kren shibun na phi. Une u syiem ka pyrthei un wan. Une u syiem jong ka pyrthei baroh ka welcome ïa u. Oh, la wan. La wan une u syiem jong ngi. Une ken ka pyrthei baroh ka welcome ïa u. Un sa wan. Ba dei une u ai jingsuk ïa ka pyrthei. Une sa ai jingsuk ïa ka pyrthei. Hangne ha pyrthei, tang ba tang lai snem shiteng. Ngan ïathuh ïa phi, tang lai snem shiteng u ai jingsuk ïa ka pyrthei. Baroh ki briew ki ong, oh, la wan ka jingsuk, la wan ka jingsuk. Ki briew ki ong, ha shisha, mynshuwa ngim ju poi America, ngim ju poi New York, ngim ju poi London. Oh, mynta la wan, la wan, la wan. Ki briew ha kata ka por enjoy, la ïoh shong airplane na Umroi direct sha New York. Ha kata ka por ka la wan ka jingsuk, ka airport u baheh baheh, u ïoh, aram. Hen ki paidbah, wan nangne na i Umroi, na Guwahati, wat sha London. Poi lut ki pyrshah te. Aha, enjoy. Tang ba kata enjoy jong ki tang lai snem shiteng. Tang lai snem shiteng. Ka sa wan ka jingkordit. Kaba ki la ong ka jingsuk, ka jingsuk. Ba kyndit kyndit ka wan ka jingsuk. Ka jingkordit kyndit ka jingkordit lagi. Mynta ka pyrthei mynta ka dang bat shuwa ka jingjynjar. Sngap ïa kane ka khubor. Nga kren stet mynta namar ka por kam shai, nga ban kren slem. Namar ba nangne shakhmat ngin ïaid shuwa ka jingjynjar. Hynrei kita kiba shaniah ha U Trai kin lait na ka jingjynjar. Ngin ym kyrduh bam. Kiba ngeit ha U Trai Jisu. Kumba U Blei u bsa ïa u Elijah. Tang ka dang tad ap ka bsa ïa u Elijah. Bad ïa nga bad ïa phi ruh, U Mynsiem Bakhuid u bsa ïa phi. Hynrei ka pyrthei ka kyrduh bam lashai. Ki bym don kata ka shap. Ki bym don kata ka shap ha ka kti kamon ki kynthei, ki shynrang hangne shyllangmat, 666. Kata ka sa wan, pat wan mynta, mynta pat wan namar dang ïoh ïalap mynta. Te la wan uta lei te ym ïoh shuh ïalap. Te kwah ïalap te donkam ïa kata ka shap. Te hynrei mynta ka pat wan, kan dang wan shuwa, kane ka jingjia, kane ka jong U Blei. Ba kan sa jia threat ha ka pyrthei baroh kawei. Ka kyndit, ka jingïapler, ong ka Baibl. O ki paidlang ki jong U Trai. Kane ka lockdown dei U Blei ba leh. Ym dei ka sorkar Modi. Ym dei ka sorkar jong Conrad Sangma. Ym dei jong uno uno ka sorkar ba leh kane. Kane extra time. Kane ka por exam. Kane ka por exam final. Uba jaituh khreh kot, la fail. Uba smat plie kot, ka pass ha ka rapture. Ha ka jinglong noh. Mynta ngi ba ngeit, ngi ap ïa ka jinglong noh. Tang ba ngim tip lano kan wan. Kaba jia pyneh ka sa sa tang shkon. Ïa leh kaba phi mon, bam kaba mon, ïaid kaba mon. Hangne ha pyrthei leh kaba phi mon paidbah. Leh kaba mon ko ki paralok miet. Leh kaba phi mon. Ba tang kawei ngan ong ïa phi. Ka bneng ka jingheh jong ka tang 1500 mail. Kitab Jingpynpaw 21 lynnong, dkhot kaba 16. Namar ka bneng tang 1500 mail. Kaba rit. Hynrei ba bun baroh shane, shane u syiem. Enjoy paidbah. Aram. Hynrei shatei ngan ïathuh ïa phi tang khyndiat. Tang khyndiat shajied. Kaba tang kiba don ka shap. Ka shap, ka shap, ka shap, ka shap jong U Mynsiem Bakhuid. Kiba don kane ka shap, kin lait na kane ka kti u mrad khlaw. Oh. La jan mynta, la jan. Kane ka pyrthei ruh ka pynkhreh ïa uta u wan noh. Ka pyrthei mynta ka man lah. Ki riewniam ki man lah. Hynrei kiba ngeit ki riewkhuid ki tip biang biang kane ba ka jinglong noh, ba ka turoi ka la jan put mynta. Nga kren ïa kane ha u dei u snem 2009. Ka dei ha ka 15 tarik u bnai November 2009. Ba ki angel, ki angel ki pynsniew ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad dei ki angel ba leh kane ka nam sniew. Phi ngeit phi mei kane? Ka Baibl thoh. Mano ba leh kane ka jingpang? Dei ki angel. Ki dei ki angel Trai. Dei ki angel Trai pynsniew ïa kane. Hynñiew ki angel ki trei ma ki kane, ki pynsniew ïa ka pyrthei. Hynrei kita ki khun jong U Blei, ym ba ktah kti ïa ki, namar ki don ka sap jong U Blei. Don ka sap. Ka dei 15 tarik bnai November 2019. Nga kren ïa kane ba U Blei u pyni ba kine ki angel jong U Trai na bneng ki put ïa kane ka turoi jong ki, ki pynsawa, ki pynhap ïa ka nam sniew, ki pynhap ïa ka ding ha ki khlaw. Phi i ki khlaw, ing lut ha kine ki sngi ba dep. Ka pyrthei mynta ka ong climate change. Kim tip. Ka pyrthei kam tip ei ei. Kam dei climate change. Dei ki angel Trai. Plie ki kitab Jingpynpaw. Plie ba ki kitab Jingpynpaw lynnong ba hynriew phin i hangto. Ka jingpynduh ha ka hynñiew. Ka dei kane mynta. Ka pyrthei ka ïohthiah lyngngai. Nga peit ba mynta, nga bishar ba ha kine ki sngi mynta, ken, i ba bun ki briew mynta ki bym ju leit jingïaseng mynta ki sdang ban wad ïa U Blei. Hynrei kine ki ba ju leit jingïaseng ki sdang ban bjah, ki sdang ban blad. Kum ong ka gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong ba khyndai, ka dkhot ba 39. Ka ong kumno? Kiba ïohi kin kylla matlah. Kito kiba matlah mynshuwa kin ïohi noh mynta. Kane ka snem 2021, nga kren hangne. Ka la lyndet, ka la khongpong. Te kumba phi i mynta, leit jingïaseng, hap leit kita, hap leit kita. Te ka la khongpong. Kane la kren Trai 2018, 2018, batai lypa u Trai 2021. Ka la lyndet. Mynta shuwa ban rung ïingmane ruh hap sait kti da ka sabon. Te shuwa rung ïingmane ruh ki jingainguh ha baranda. Hap ïashong jngai iwei iwei. Ma la thoh ha ka Baibl te. La thoh de. Ha une u snem 22 lei te nga ïakren. Shaphang ka ksiar. Kitab i Sekharïa lynnong kaba 13. Ngan pule ïa phi ha kane ka por. Kaba jia te ka don ka por te kam don. O Jisu ba ïeit eh. Sngap. Ha ka jingdei u snem 2022 mo. Sa shkor. Nga te ngam kwah ban ong kumno, nga te ïalap beit ïa kata ba ngan ïalap. Sngap, ngan pule ïa phi. Ka kitab Sekharïa lynnong 13, dkhot khyndai, shiphew. Phra khyndai. Te kan jia ha ka ri baroh, ong u Trai, ba ar bynta ha ka kin duh noh ba kin ïap noh, hynrei shi bynta yn pynsah ha ka. Te ngan ïalam ïa kata shi bynta lyngba ïa ka ding, ba nga pynkhuid ïa ki kumba pynkhuid ïa ka rupa, ba ngan phrang ïa ki kumba phrang ïa ka ksiar. Kin khot ïa ka kyrteng jong nga, ba ngan sa shkor ïa ki. Nga, nga ong, u long u paidbah jong nga. Ki ruh kin ong, u Trai u long U Blei jong nga. Ar bynta la dep ïap lypa mynta. Hoi. Ar bynta la dep ïap lypa. Ym dei ba la ïap te leit tep ha lum jingtep, ym dei. Bad kata ka jingïap jong ki long ka jingïap kynja mynsiem. Ar bynta. Bad shi bynta, pynsah kita ki dei ki khun U Blei, ki hap ban ïaid ha kane ka ding. Mynta u snem 22, namar kane ka ding ka phrang ïa phi. Te phim lah ïaid te mut la jem. Naba u 23 dei u khoh. Te to ngam kren shaphang 2023. Nga kren ïa une u 22. Naba kane ka snem 2022, namar ka dei ka ksiar. Ka ksiar. Ka phrang ïa phi. Phi ju dih sikret, nai dih shuh. Phi ju tim sih, nai tim sih shuh. Phi ju leit cinema, wat leit shuh. Phi itynnad samla than, sha to ruh itynnad, sha kata ruh itynnad. Nalor ka samla la don ruh. Wat ïa me kwah iwei iwei. Namar kane ka jingkwah brai ka khmat. Namar kane ka juk mobile. Mynta ïa lang samla tang ine i sikhon la ïoh samla. Peit ka Facebook trrr la ïoh. Ine sa no ine tak la ïoh. Hello. Hello sa. La ïoh phone. Ong ksoi. Tadi me. Tadi ong. Te, ba ïa badeng barit. Te, u bha briew. Hangne ka shukor. Kam sukai. Ïa phi ïa ban khlaiñ ba samla phi. U Soitan trei ba kine shi. Wat ïa ka tymmen ruh, wat ïa ka tymmen ruh. Ka tymmen ruh ka jong hi kine shi. Em i papa jong phi nam, ïa i phi. U phi dei sa tol, biang bet. Biang bet. Sumar. Na u Soitan, u nym son thait. Wan ïaleh ban pynkylla. Wat ïa ba la jied ruh, u pynkylla, ong ka Baibl. Ïa ki samla, u ksuid samla, wan da u ksuid samla, hei. Samla, sngap bha ïa phi samla. U ksuid samla, wan da u samla, ka samla. Tymmen, dang wei pat u ksuid tymmen. Ïa phi ki khynnah, dang ïa wei pat u ksuid khynnah. Oh, u sa khei ba. Ka mission jong u ksuid u sa khei na phi. Pynngop beit, pynjot beit, pynpra beit. U ksuid ban ïaleh ban pynjot beit, pynai beit, kalai beit, ki kam kai beit. Hynrei nga wan ïa phi jing skhem. Kylla kaba mut noh ha kane ka miet. Sngewbha. Ïehnoh ki kam kai ki jop ïa. Bret lut baroh khoit. Ha ka jaka jong ka diengphna Kalbari. Ba u Jisu u ai phi kane ka shap. Da ai kane ka lad. Ba u Blei u ong, ong u Blei. To, wan pynbsniew lut baroh. Shah ïa kine shi bynta. Ïa kine shi bynta ba dang pynsah. Ïa ban phrang ïa ki. Hynrei ar bynta. Lada ba ïap lypa. Hynrei kata ba ïap ruh ngi nang duwai ïa ki. Ban kin kylla ba mut. Namar ki dei ki mynsiem kiba kordor. Namar ada ka kynta dang bun ba sakut. Sakut blok sate. Namar ba ka dei ka kti. Sakut. Ara ja alto la kalan sa ka sen lady. Mlai shu ban mi. Ya du mlai shu. Kumno. Ta ka kti ara ja alto kalan sen sbak. Oh. Ani. Ani dona. Don gulai phai sha nang stoin jibit. Don gulai phai sha juai. Don gulai phai. Kine ki shnong kiba jngai ba jan. Ding la biang ka to mo. La biang ka to. Peit. Yong ba ba so thok. Peit kiba ji ka pise. Kaba ji ka do ka pol kam don. Naduh saw baje la shong mynta hangne hapoh madan. U Blei u don ha kane ka jingïaseng. Ka 2022 kane ka ksiar ka phrang ïa phi shimet shimet. Nga trai u nongthaw ksiar. Haba u thaw ïa ka ksiar u da pyrsad ba u rnga haduh ba da phyrnai kane ka ksiar kam dem da. Te ngi ba de ngi ruh ha kane ka sngi ha kane ka por. Bad mynta ka ba nong i phi sha bneng em i donkam ban kut jingmut marwei marwei. Ka la pynmut pdiang noh i Jisu. Don por shuh. Satan sikhon. Don ki briew ong em phi ngeit phi ngeit ngeit. Mata tak situ. Ngi shu dei ka kren ong ba khang tla ïa mane. U te u kan bi. U te u steng khlieh. Ong ki tu lim ïa me nga. U tu. Ka bu kat ka ïa mane khang tla ka ïa mane. Masa khang tla ïa mane nga marwei ka that ki. Bang. Hadep ka kamram ban ka. Ni u sia. Nan do pli mane. Pli phang. Pli phang. Kumto. Kumto. Hai shakri. Shakri met. Nda ba shakri tu lo pli. Ai blo control ngai bi. Kata ka ni shakri ba sha. Nda ni shakri. Control do pli. Ha ka Bible to. Kaba ngi shakri ba pynïaid u briew ka dei shukor ïa u Blei. Ka dei shukor ïa u Blei. Ba to te bini kawei ka bainong ki sa ïa u Blei. Ba chalan ngong ibi ba chalan ïa ka u Blei. Hale katba phi mon. Nangne long hi, nangne long hi. Tang u te phim lah. Te da u Blei u ong ha u Jeremaïah. Blei buh ïa u rnga ha u shyntur ban kren ïa kane ka khubor. Nga ïa hangne ryngkat bad u Jisu. U Jisu don hangne Jisu. Bad ki shipai bneng ki don. 66 ngut. 66 ngut. Ki don mynta ki shipai. Shipai bneng. 66 ngut ki don. Ki ïeng hangne ha madan. Ki peit. Enjoy. Ki don 66 ngut. Mynta mynta ngi pdiang Mynsiem Bakhuid. Haleluya. 66 ngut ki don ki shipai bneng. Ki lah ban ktah ïa kine, ki ktah. Ki don ka wan ka ding. Ka wan ka dur jong ka, ka burom jong U Blei ka tyngshaiñ. Ka ding U Blei ka don ka tyngshaiñ. 66 ngut. Mynta mynta nga sngew ki wan. Haleluya. Parabasane. 66 ngut ki shipai bneng. Thank you, Jesus. Haleluya. Ai nguh ïa me Jisu. Oh, praise God. Don Jisu hangne, yes. Ngi shakri ïa U Blei, control U Blei. U Blei control. Kwah ban ïathuh phi shuwa ban pynkut noh ïa kane ka khubor. Ha ka Baibl ka thoh, ha ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 8. Ka nam sniew ka don haduh hynñiew tylli. Ka khlam ka don hynñiew tylli. Mynta la wan sa kata ka Omicron, la sa wan sa kata, kata, kata. Pyrthei. To te ïa kane kawei. Namar ba u dei ki angel. Ko pynleh ïa kane ka pyrthei baroh kawei. Nga khot ïa phi ka ri ka jaitbynriew. Ha kane ka jingïaseng. Nga khot ïa phi sha U Jisu. Ym don lad, ym don lynti ïa phi da kawei pat. Ma dei ma ki ba leh kane. Dei ma ki. Nga ai nguh ïa U Blei ïa kane ka por. U Jisu u khot ïa phi. Dem khuslai ha ka kjat jong U Trai. Nga pynkut noh ïa kane ka jingkren. Nga ai khublei. Snem ba suk ba kmen ïa phi baroh. Ba ka snem 2022. Ka dei ka ksiar kaba mut ka kren shaphang Mynsiem Bakhuid. Kiba ngeit. Kiba ngeit kim ïoh pdiang Mynsiem Bakhuid. Ka jingïathuhlypa kam dei ha ka balang, kam dei ha ka riewniam, ka dei ha kiba pdiang, dei ha kiba ngeit. Ka jingïathuhlypa kam shong eh ha kita kiba la jingïaseng, hynrei ha kiba ngeit. U Blei u ong lypa, un sa khang tala ïa mane. Ïa ngo ïa U Blei, U Blei u da khang tala ïa mane. Bad kiwei kiwei. Ka dei 11 tarik bnai 10, 2019. Ïa kane la kren, U Trai u dep kren lypa. Ba la dep jia, ba la dep shakhmat. U Trai u kwah ïa phi kane ka miet. Nga khot shuwa ïa phi. Ki kynthei, ki shynrang halas. Wan. Ba kwah ban pdiang ïa kane ka shap. Ka shap. Wan ha khmat ka diengphna Kalbari. U Jisu don hangne ka por. Mano ba kwah ban kylla mo, kylla noh mynta. Ki kwah ban pdiang ïa kane ka shap jong u Mynsiem Bakhuid. Wan. Namar ngi sngewbha ïa tang kane ka shap. Wan samla kynthei bad shynrang. Wan wat. Shu wan beit. Shu wan beit. Mano wat. Wan wat. Wan wat. Wan wat. Wan. Ïalam ka jingrwai. Ka jingpynshlur Trai ka jingduwai. Haleluya.